Jakob laikhak bung 2. Khentuam neihna demna. Ka unaute aw, i Toupa Jesu Khrist thupina Toupa gingta kawmin mite khentuam nei kei un. Na kikhopna inn uah mi dangkaeng zungbuh bun puan hoih tak silh hong lut henla, huan mi genthei puan se tak silh hong lut sam leh puan hoih tak silh mi na limsak ua, a kiangah, nang hiai mun hoih ah tu in, na chi ua. Mi genthei kiangah bel, nang huai ah na ding in, ahihkeileh ka khe ngakna nuai ah tu in, na chih uleh, na lungsim uah khentuam nei leh ngaihtuahna gilou pu gense mite na hong hi kei ding ua hia? Ka unau deihtakte aw, Pathian in hiai khovela gentheite ginna a hau ding leh amah itte kianga a chiam gam luah dingin a chi kei a hia? Nou bel mi gentheite na zahlaksak zaw uhi. Mihaute hilou uhia nou hon nuaisiah? Mihaute hilou uhia vaihawmna ah nou hon kailut? Amaute hilou uhia min hoih na put uh gensete? Himahleh Laisiangthou in, nangmah na ki-it bangin na vengte na it ding ahi, chih kumpi dan na zop uleh, na hih hoih uhi. Himahleh mi khentuam na neih uleh, na hih khial uhi. Dan in talekte na hih uh a hon theisak zota hi. Kuapeuh in dan zui kim mahleh mun khata a hih khelh leh a vekah a siam louh tangin a om khin hi. Angkawm ken, chipan tual that ken, a chi lai hi. Huchiin angkawm kei mah lechin tual na thah in, dana talekpa na hita hi. Huaiziakin noplenna dana vaihawmsak dingte bangin thu gen unla, hih thil hih behlap un. Zahngaihna suahlou mi tuh zahngaihna bei a vaihawm khum hi ding ahi ngala. Vaihawmna tunga vualzou zahngaihna ahi. Ginna leh nasep. Ka unaute aw, min ginna ka nei chi mahleh thilhih a neih kei leh bang a phatuam dia? Huchibang ginna in amah a hon dam thei dia hia? Unau hiam, unaunu hiam, vuaktanga omin a nitenga an nek tasam le uh, na lak ua kuahiamin a kiangah, khamuang takin pai inla, lum tak leh vah takin omin, chiin a sa adingin a thil kiphamoh pe tuan kei leh bang a phatuam dia? Huchi mah bangin ginna leng thilhih neiloua amah kia a om leh si ahi. Ahi, mi kuahiamin, nang ginna na nei a, ken thilhih ka nei hi. Na ginna na thilhih panglouin hon ensak inla, ken thilhihin ka ginna ka hon ensak ding, a chi thei hi. Pathian khat kia ahi chih na gingta maw? Na hih hoih e, dawiten leng a gingta ua, a ling zel uhi, a chi ding hi. Mi thulimlou aw, thilhih pangloua ginna lel bangmah ahi kei chih na thei nuam hia? I pu Abraham in maitam tunga a tapa Isak a lat laiin thilhih ziaka siamtang ahi kei a hia? Ginna in thilhih toh a semkhawm a, thilhih ziakin ginna a bukim ta chih i thei uhi. Abraham in Pathian a gingta a, huai ginna a diktatna a sim ahi, chih Laisiangthou hihkimin a om hi. Huchiin amah Pathian lawm chihin a om hi. Ginna ziak kia hilouin, thilhih ziak zawin min siam a tang zel uh chih na thei ta uhi. Huchibangin Rahab kizuak nun leng sawltakte ana kipahpih a, lamtuam ah a paisak laiin thilhih ziakin siamtang ahi kei maw? Kha panglouin pumpi si ahih bangin thilhih panglou ginna leng si ahi.